መርሐባ ብኩም ወደለ ዲብ አለኩም ቀድረ ሰላመትነ ከበቶ ሐይሳም ወሐይሳት መታቅበለት እብ ወክድ ስቱዲዮና እክል ሕሳ ሰማን ገባላ ናይላ ሰዓት አክባር ትግሬ እግል ቀድሙኩም ቱ። አክባር ለቀድሙኩም አብዱ ዑስማንና ሰለፍ ለአበየ ርእስ ለአክባር እቡ ግና እስተብዴ። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ምን ኢትዮጵያ ዐዳ አቅበላ። ውዛረት ዐደል ዲብ ሳዋ ሲሚናር ወዴት። ጌማም ማህረጃን ሰነት 2018 ሰርገላ። አሜሪካ ዲብ ተቅይር ዳፎተ ጀው ክምሰል ኢትከስር ሸረሐ። ሕዱድ መትከሰት ኡርዱን ወሱርያ ገብአ። ፈረንሳ ዝላም ዐገብ መደረት ክምሰል አጅሬት ሸረሐ። እተፋሲሉ እግል ንትዓዴ፣ ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ርኢስ ውዘራእ ዶክቶር አቢ አሕመድ እብ አሳስ ለወደየ እግል ዐዙመት ምን ዮም 14 እስክ 15 ኦክቶበር ዲብ ጅምሁርየት ኢትዮጵያ ለወደየ ዝያረት ሸቆል እንደ አትመመ ዐዱ አቅበላ። ርኢስ እስያስ እተ አወለይት አምዕል ዝያረቱ ምን እድያይ መክረይ ጥያረት ቦሌ ዱቅሪት ውላየት ግብለት እንደ አተጃ፣ ምስል ርኢስ ውዘራእ አቢ ወርኢስ ውዘራእ ኢትዮጵያ ለዐለ ሰይድ ሀይሌ ማርያም እብ ሕበር እግል መስነዕ ሱከር ክሬዝ ዕልብ ሰለስ ሐቆ ለዳህረው እብ ክሱስ ለመስነዕ እብ ስወር ለተለ ሸርሕ ተሀየበዮም። እግለ መስነዕ ወእግቡይ ወራታቱ እንደ ዶረው እተ ረውቱ ወክድ ሄኒ፣ ልብዝያድ 8 ቢልዮን ብር ለትበነ መስነዕ አቢ፣ እት ክል አምዕል ምን 8 እስክ 10,000 ኩንታል ስከር ናይ አፍረዮት መቅደረት ክምሰል ቡ፣ እግል ሐድ 3500 ነፈር ሄኒ በክሽ ሽቅል ለከለቅ ክምሰልቱ ሸረሐ። ርኢስ ውዘራእ ኢትዮጵያ ዶክቶር አቢ አሕመድ እተ መናሰበት ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ኢትዮጵያ ብዙሕ አርዛቅ ጠቢዐት ምን መባህ ክምሰለ ለትሐዜ እግል ትትናፈዕ እቡ ክምሰል ኢጸንሐት፣ እትሉ ወክድ ላኪን እግል ትጠውሮ ሻቀ ክምሰለ ሌት ኢሸሬሕ፣ ርኢስ እስያስ ዲብ መደት ዕሪት ወሰላም ዲብ ፍንጌ ኤሪትርያ ወኢትዮጵያ ለወደዩ ዶር ዐቢ እት ለሐምድ፣ እለ ናይ አዜ ዝያረት አትመቃርሆት በርናምጃት ዐማር ክልኢተን ለድወል እግል አንበቶት ለአመመት ክምሰል ተሄኒ ሸርሐ። ርኢስ እስያስ እብ ተረቱ፣ እት ክእነ መስል በርናምጃት ዐቢ እቱ እግል ልሻርክ ለትቀደመት እተ ዐዙመት እት ለሐምድ፣ እሊ መሽረዕ እሊ ኤሪትርያመ ተጀርበ እግል ትንሰእ ምኑ ለትቀድር ሙህም መሽረዕ ዐማር ክምሰልቱ ኢሸሬሕ፣ እግል ሸዐብ ኢትዮጵያ ዐውተት ተምነ። እምበል እሊ፣ ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ወምስሉ ለሳፈራ ውቁል ልኡክ ኤሪትርያ እብ ርኢስ ውዘራእ አቢ አሕመድ እንደ ተለው፣ እድዋራት መዲነት አርባማንጭ ለሀላ ርዝቅ ጠቢዐት አካናት ሲያሐት ትረአ ወዐዙመት ገብአት እግሉ። እት ናይ ካልአይት አምዕል ዝያረቱ ርኢስ እስያስ ጅማ ወድዋራት ተባጽሐቱ ወክድ፣ ሸዐብ ሳቃ፣ ጮቅራስ፣ ከብቴ ንያረት ወደ እግሉ። ዲብ ሰዑታት ሐቆ ድር ርኢስ እስያስ ወርኢስ ውዘራእ አብይ አዲስ አበባ እንደ አቅበለው፣ ምን ፌርመት አዋጅ ሰላም ወመስነዮት ኤሪትርያ ወኢትዮጵያ እስክ ለብጽሕት ለሀሌት መርሐለት ወሄራር ለጌምም ናይ ሙስተቅበል በርናምጃት ለሰተተ ክምሰልሁመ ተጣውሮት መቅደረት ቀር አፍሪቃ ለረከዘ ህድግ ወደው። ክልኢቶም ለሜርሐት እት ህድጎም፣ እምበል ለዲብ አተቆቦት ወሰደይት ክልኢተን ለድወል እት መንጠቀትነ እንቡት ለህላ ናይ መስነዮት ወሸሪከት በርናምጃት እበ ከስስ ለተላለቡ መጃላት ሀድገው ወበርናምጃት ሐዲስ ሰተተው። ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ፣ ክምሰልሁመ ጌምያይ ርኢስ አሰይድ የማኔ ገብረአብ፣ ክምሰልሁመ መዲር መክተብ ርኢስ አሰይድ አሚን ሐሰን፣ ምስል ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ሱፉራም ዐለው። ወዚረት ዐድል አሰይደ ፎዝያ ሃሽም ዲብ ተረት ወመሻረከት ሸባባት እብ ሕፍዘት ሰዋልፍ ወምጅተማዕ ኤሪትርያ ለረከዘ ሰሚናር ዲብ ዮም 13 ኦክቶበር እግል አንፋር ሰላሰ ወካልአይት ደውረት ክድመት ወጠን ሀበት። እተ ሸባባት ወሕፍዘት ሰዋልፍ እበ ልብል ርእስ ለገብአ ሰሚናር፣ ወዚረት ፎዝያ ዕምር ሻብ ስተት ወምስተቅበል ሰበት ቱ ሓድር ለቡ ምጅተማዕ ሐበን ለበ ወጠን እግል ተሌ፣ እብ ብዝሒ እንዴ ኢገብእ እብ ነውዕየቱ ለልትፈረግ ስቡል ሻብ ክምሰል ለአትሐዘ ኢሸሬሕ፣ ሸባባት መውሀበት ርዝቅ ዕምሮም እብ ዋጅብ እንደ ፈረገው፣ ናይ ምስተቅበሎም መነባብሮ ለለደሞ እቡ ዕልም እግል ልርከቦ ክምሰል ወጅብ ሸርሐት። ወዚረት ፎዝያ እንደ አትሌት ምጅተማዕ ኤሪትርያ እብ መራሕል መራሕል ሓደረቱ፣ ዓዳቱ ወሰዋልፉ እንደ አድመ ቀለ ለአተላሌ፣ ክምሰሉመ ወጠን እብ ዝያድ ሽዑር ወጠን ለልትአመር እቡ ምንመ ገብእ፣ ሸባባት እሊ ሰዋልፍ እሊ ቱ እንደ ሐፍዘው እብ ክል አግማሞም መስኡልየቶም ጸውሮ ክምሰል ጸንሐው እተ ሐብር፣ ናይ ዮም ሸባባትመ አሰሮም እንደ ተለው መስኡልየቶም እግል ለርፍዖ ወእት በርናምጃት ወጠን ዶሮም እግል ለአዚዶ መሲት ክምሰል ገብእ እቶም ሸርሐት። ክድመት ወጠን ስነት አዳም እግል ለበጽሐው ኤሪትሪን ዲብ ኦሮ አግሎ ተዕሊም እንደ ተአገለው ድራሰት አካዳሚየት ወምህነት በቃት እግል ልርከቦ ክምሰልሁመ መዋጠኒን ክደማት እጅትማዕየት ወእቅትሳድ እግል ልርከቦ ዶር ከትአገዴ እተ መርሐለት ምህም ክምሰል ተ ሸሬሕ እትለ ደረጀት እለ እግል ልብጽሖ ምን ቀድረው እግል ልትሐብኖ ክምሰል ወጅቦም ሐበረት። ደረሰት ተህቦረይ ዲብ ክል አውካድ ለልትነዘም መሓደራት ተእሪክ ወሲያሰት እት ወቀሎት ፈዛዐቶም ሴድያ ክምሰልቱ ዲብ ሸረሖ እት መዳርስ ክፋል ድራሰት አካዳሚየት እግል ልግባእ ፋነው። ወጠንየት ልጅነት አትመቃሮት አያት ሰላም እግል ሕሉል ዳይም ሐንቴ ለትብል ሰቅራት ምን ዮም 31 አጎስት እስክ 8 ሰብተምበር ለገብአ መህረጃን ኤርትርያ ሰነት 2018 ለጌምም ህድግ ዲብ ዮም 12 ኦክቶበር ሰርገላ። እት መክሰቲ ናይላ መስኡሊን አቅሳም ዓዳት ወርያደት እተ አቃሊም መመቅርሐት ልጀን መህረጃን ሰብ ወራት ፈን ወሕካም ለሐድረውቱ ጌማም፣ መፈወድ ዓዳት ወርያደት ክምሰሉመ ርኢስ ወጠንየት ልጅነት አትመቃርሆት አያት ሰፊር ዘመድ ተክለ ታስማ ከሊመት፣ ለሀደፍ አራእ ብሹል እግል ልትረከብ ክምሰሉመ እግል ልርታዕ ለወጅቦ አክጣት አርትዖት ውግር እለ ለሔሰ መዳሊት እግል ልግበእ እርደት አትፍሖት ክምሰልቱ ሸርሐ። ሐኮ ለኢብክል አቅሊም እተ ሰርገለ ወራታት ለትቀደመ ጽባጥ ወለ ዐላ ጀዋኑ ፈዳብ ወሐዋን ለዋዴሕ ተቃሪር ቀርባህ ወጌማም ገብአቱ። እብ አሳስ ለቀደመ ጌማም እብ ኩለን አቃሊም ዲብ ናይ ለመትልያ ወመሴቃት ክምሰሉመ ዲብነ ዴቃ ብያት ወመንበረት ዓዳት ለትቀደመ ጽባጥ ጀላል ምጅተማዕ ኤረትርያ ለወክል ዝያድ ናይ ፍጥር ወመጃግረት ደሚር ለትረቱ ክምሰል ዐለ ለሸርሐት ሀላ፣ እት አሳር ወሐርስ እንዴ ረከዘ ለቀርባ ጽባጥ ሄኒ ፍንቲት ክምሰል ዐለት እግሉ ትወደሐ። መሽተረከት እተ ሀቦረይ ዲብ ክል ሖል ለልትቀደም በርናምጃት እብ ንዕየቱ ለሔሰ እግል ልግባእ ለትወጠ ናይ መዳሊት ወቀት እግል ለህለ እግሉ፣ ዲብ ታሪክ ቆምያት ለገብእ ሕፍዝ እበ ትነዘመት ገበይ እግል ልግባእ፣ ዔፈ ለልትቀደም እቱ መስረሕ ሄኒ ውጡይ እግል ልግባእ ወብዕድ ለልብል አራእ ቀደመው። ሰፊር ዘመድ ተአስማዐ ናይ መድቢ ከሊመት፣ እብ ሸዐብ ወኩሎም አጅህዛት ሕኩመት ወጀብሀት ለገብአ መሳዳይ ወመሻረከት ዲበ ሄኒ ሐምዴሁ ቀደመ። እት 22 እዳረት ደዋይሕ ምዴርየት ሰንዓፈ መደት ሸቅሎም ለአትመመው መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ መመቅርሐ ሸቅል ወልጀን ደገጊት እግል በደሎት ገቢል አስመነ ሕርያን እዳረት ተመ። እተ ሕርያን ምን 6 እስክ 10 ክምሰል ሰርገለ ለሐበረ መመቅርሐ ሸቅል ምዴርየት ሰንዓፈ አሰይድ ሀብተ ኪዳነ፣ ቀደም እለ እባ ገብአ ታውዕያት ዲብ ዐመልየት ናይለ ሕርያን ተረት ዛይደት ክምሰል ዐለት እግሉ ሸረሐ። ሙዲር ምዴርየት ሰንዓፈ አሰይድ እድሪስ ዐሊ ሹክር እብ ተረቱ፣ ለትሐረው እዳሪን መስኡልየት ዐባይ ጻውራም ክምሰል ሀለው እንዴ አግረሰው፣ ሳፍየት ወሻፍገት ክደማት እዳረት እግል ለአክዶ፣ ወእት በርናምጃት ዐማር ተረት ዐባይ እግል ለአግዱ መሲት ክምሰል ገብእ እቶም ሐበራ። ለትሐረው እብ ተረቶም እብ በቃዓት እግል ልክደሞ ለቦምቱ መዳሊት እት ለአክዶ ሰደይት ወጎማይ ሻዕብ እግል ኢትትፈንተ ምኖም ፋነው። እት ምዴርየት ሰንዓፈ ዲብ 24 እዳራት ደዋይሕ ለልትከምከመ 117 እዳራት አውመ ዐዶታት ሀለያ። ዲበ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አትፈውት መናበረት ምስኩናም ሐርብ ዲበ አቅሊም ወመናበረት ምስኩናም ሐርብ ምሕርበት እብ ፍንቲት እግል ትስኔ ገብእ ለጸንሐ ጅህድ ለትትናየት ፍገሪት ክምሰል ረከበት ምኑ፣ አንፋር ፈሬዕ ማሕበር ወጠን ምስኩናም ሐርብ ምሕርበት ኤሪትርያ እብ ሙናሰበት እተ ወዶ ጌማም ሸረሐ። ምጅተማዕ ዲበ ምስኩናም ለዐለ እግሉ ኢራታይ ረኢት እሊ ወክድ እሊ ዲብ ልትበደል ክምሰል መጽአ ሰደይት መዐ ሄኒ ናይ ተአምርተ ናዩ ክምሰል ተ እንዴ ሐበረው መሽተረከት፣ ዲበ ትትሐዜ ደረጀት ዐቦት እግል ልትባጻሕ ሰደይት ናይ ኩሎም ጅሃት ሕኩመት ወምጅተማዕ እግል ኢትትፈንተዮም ላከው። መስኡል ፈሬዕ ማሕበር ምስኩናም ሐርብ ምሕርበት ኤሪትርያ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይድ መሐመድ ስዒድ ሸንገብ እተ አስመዐ ከሊመት፣ ምስኩናም እብ መጃምዕ እንዴ ከምከመው ዲብ ዐማር ሐርስ፣ ተዋብ ንዋይ ወተሻሸት እንዴ ትፈረረው መናበረቶም ለጣፍሖ ክም ሀለው ሸርሐ። ሓለተ አንሳት ምስኩናት ሐርብ ዲብ ሕሳብ እንዴ አቴት፣ እግል 20 ምነን ርብዕ ለልትዳፋዕ ምነ ሰልፈት እንዴ ተሄበት ዲብ ሐረያሁ ሸቅል ከድመ ክም ሀለያ እንዴ ሐበረ አሰይድ መሐመድ ስዒድ፣ ዲበ መጽእ ወክድ ናይ አትሐደሮት በርናምጅ ክምሰል ሀላይመ ሄኒ አፍሀመ። ፈሬዕ ማሕበር ምስኩናም ሐርብ ምሕርበት ኤሪትርያ፣ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዲብ ግድላ ስላሕ ወሐሽመ ሲያሰት ለመስከነው 110 አንሳት ለቡቱ፣ 855 አንፋር ለቡቱ። ዲብ መዲነት አስመረ ለትትረከብ መድረሰት ካልአይት ደረጀት ሰማዕታት ዲብ እምትሓን ወጠኒ ዲብ ድራሰት ሰነት 2017 ወ2018 ምን ሰለስ ንቅጣት ወላዕል ለአምጸው ደረሰ ጀዋይዝ ሀበት። እተ ወዚር ታዕሊም አሰይድ ሰመረ ርእሶም ለሐድረ እቱ ዲብ ዮም 14 ኦክቶበር ለገብአት ሙናሰበት ሙዲር ለመድረሰት ሙደረስ ዑቅባስላሴ ተወልዴ፣ እት እምትሓን ወጠኒ ለሐይሰ ንቃጥ ሰጀሎት እግል መድረሰት ወዋልዴን ክምሰልሁመ ወጠን ፋሽ ክምሰል ተሐቆ ለሸርሐ፣ እግላትለ ደረጀት ለባጽሐው ፈድለ ወደ ወጅህድ ጀዋይዞም መዕነት ዐቢ ክምሰል በ ሐበረ። ርኢስ ልጅነት ዋልዴን አሰይድ እስያስ ምርሃጼን ሄኒ፣ ሀደፍ ናይለ ጀዋይዝ እግለ ደረሰ ፈዳብያም እግል ዝያድ ፍድብና እግል አትናያት እግለ አሰሮም ለተሉ ሄኒ ቅወት ለካልቅ ክምሰልቱ ሸርሐ። እተ ሙናሰበት ምነ ጀዋይዝ ለነስአው ንቃጥ ተማም ለአምጸው ደረሰ፣ እግል ተጃርብ ወአግቡይ ሕፍዘት ለከስስ ሐብሬ እግል መሽተረከት ወደረሰ ዐስር ሐተ ፈስል ለሐቆ ተለው፣ እት መድረሰት ዋርሳይ ይካሎ ምን ኩለን አዋልድ አንሳት አወለይት ምን ኩሎም ደረሰ ሄኒ ካልአይት ለፈግረት ደረሰይት ናጽነት በረከት፣ ፈዳቢት ደረሰይት ናይ እላ ሰነት ጎነ እንዴ ትበለት ምን ወዚር ታዕሊም አሰይድ ሰመረ ርእሶም ጃኢዘት ካስ ነስአት። ዲብ ሰነት 2017 2018፣ እምትሓን ወጠኒ ካልአይ ደረጀት ንቃጥ ተማም በህለት አርበዕ ንቅጣት ለአምጸው፣ ሐምስ ደረሳይ መድረሰት ሰማዕታት ለሰለስ አዋልድ አንሳት ክምሰልተን ሸረሐ። ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት አክባር ዐድ እትለ ታምም ሀላ፣ ሐቆለ መተዐደይት አክባር ካርጅ። አሜሪካ ተቅይር ጀው እግል ትድፋዕ እንዴ ትቤ ትሪልዮናት ዶላራት ወሚልዮናት ዐመል እግል ትክሰር ክምሰል ኢኮን ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ሐበረ። ርኢስ ትራምፕ እሊ ለሸርሐ፣ መነዘመት መጅልስ ቅራን ዝያድ ውሱክ ክምሰል ሀለ ለሸርሐቶ ሐፋነ ጀው እግል ትክራዕ ድወል ምስዳር ሻፍገት እግል ልንሰእ እተ ትትላከ እቱ ለሀሌት ወክቱ። መነዘመት መጅልስ ቅራን ተቅይር ጀው እግል ትክራዕ ምስዳር ሻፍገት ምን ኢትነሲ፣ እተ ትመጽእ ሰኖታት ቅሩብ እብ 1.5 ዲግሪ ሰንቲግሬድ እግል ልዚድ ክምሰል ቀድር ለሀበቶ ወግም አትራዛቅቱ እት ልብል ርኢስ ትራምፕ ለሐብር። ምናተ ለሊከ አጀንደት ሲያሰት ክምሰል ቡ ለሸርሐ ርኢስ ትራምፕ፣ ዐዱ እንዴ ሸፍገት ምስዳር እግል ትንሰእ ክምሰል ኢኮን ሐበረ። እዳረት ርኢስ ትራምፕ ተቅይር ጀው እግል ዳፍዖ ዲብ ሰነት 2015 ዲብ መዲነት ፓሪስ ምነ ትባጽሐት እድንያይት እትፋቅየት ክምሰል ፈግረት ተቃሪር ለአፍህሞ። ትራምፕ፣ ቴለል እቅትሳድ ወእጅትማዕያት ዐዱ ተእሲር ለኢወደቱ ሕድ ለሸብህ እትፋቅያት እግል ትፈርም ዐዱ ዱሊት ክምሰልታ ሸሬሕ ጸንሕቱ። እብ ሰበብ ፈርሀት እት መስኩበት እግል ሰለስ ሰነት ድቡእ ለዐላ እግል ሱርያ ምስል ኡርድን ለልአትራክብ ካጥ መዋሰላት ምድር ዲብ ዮም 15 ኦክቶበር ከሰተ። እት መክሰቲ ናይላ ካጥ ዲብ ክል አምዕል ምን ወአስክ ሱርያ ወኡርድን ክምሰልሁመ ዲብ ፍንጌ ትርክ ወድወል ከሊጅ ለገቢእ ቢልዮናት ዶላራት ወራታት ተጃረት እብ ድግማን እግል ሐሶሰ ክምሰል ቀድር ሸረሐ። እምበል እሊ እብ ሰበብ ሕድ ለሸቤ ፈርሀት እግል አርበዕ ሰነት ድቡእ ለዐላ እግል ሱርያ ምስል አድብር ጆላን ለልአትራክብ ካጥ መዋሰላት ምድር ዲብ ዮም 15 ኦክቶበር ክምሰል ከሰተ ዔማታት አክባር ሸርሐያ። እለ ምስዳር መትከሰት ዲብ ሱርያ ትትርኤ ለህሌት ሰላም ወመስኩበት ለልርኤ ክምሰልቱ መተቅብለት ለአፍህሞ። እሊ ክእነ ተ ለሕኩመት ሱርያ ወዕራቅመ እብ ሰበብ ሓለት ኢመስኩበት ድቡእ ለዐለ ለልአትራክበን ካጥ እብ ድግማን እግል ልትከሰት ህድግ ወዱ ክምሰል ህለው ሕቡራት ሀለያ። ዲብ ዮም 15 ኦክቶበር እት ግብላታይ ምውዳቅ ጸሓይ ፈረንሰ ለዘልመት ዝላም ዐገብ ውህተ ለሰበበቶ ታርቅ እት አዳም ወመምተለካት መደረት ክምሰል አጅረ ሸረሐ። እብ አብቆት ጠቢዐት እብ ውሕዱ 10 ነፈር ክምሰል ሞተው ወብዝሓም ምክራዮም ድሊት ክምሰል የሌ ሰብ ማዝ መንገፎ አርዋሕ ፈረንሰ ሐበረው። እምበል እሊ ዲብ ብንየት ትሕትየት ናይረ ሐርስ ወአብያት ሰከን እብ ፍንቲት መደረት ዐባይ ክምሰል ጀሬት ለሸርሐው ለሰብ ሰልጠት አላፍ አንፋር ምን አብያቶም ክምሰል ሸዕተረው ሸረሐ። እብ ሰበብ ለብቆት ዲብ ዋሴዕ ድዋራት ግብለታይ ምውዳቅ ጸሓይ ፈረንሳ ወራታት እቅትሳድ ወእጅትማዕየት ክምሰል አትካረመ ተአምረ። ሐይሳም መተቅብለት ናይላ ሰዓት አክባር እትለ ታምም ሀለ። ምስለ ተለ በርናምጃት ቴሌቪዝዮን ኤሪትሪያ ምሴት ኬር ወበርከት።